སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ད་ནཱ་ང་བཅས་ནཱ་མར་ལུ་རྒྱང་བསྒྲགས་དོགས་སེལ་གྱི་ལས་རིམ་ཅིག་ཕུལ་ནི་འབད་དོ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་རེས་ཀྱི་རྒྱང་བསྒྲགས་དོགས་སེལ་གྱི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་ག་ཅི་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཕུལ་ནི་འབད་དོ་གོ་ཞུ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཏེ་ནད་ཡམས་ཀོ་བིཌ་19་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྨན་ཁབ་ཏེ་འབུམ་ཕྱེད་དང་གཉིས་དེ་ཅིག་ཏེ་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་གྲོགས་རམ་སྦེ་ཏེ་ད་ལྷོད་དེ་སྦེ་འདུག་ལགས། གནང་སྟེ་སྦེ་འདུག། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་པའི་གི་ཏེ་ད་སྨན་ཁབ་ཀོ་བིཌ་19་གི་སྨན་ཁབ་འདི་ཏེ་ད་ནཱ་ལྷོད་ཞིནམ་ལས་འཛིན་སྐྱོང་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འཐབ་དོ་ག། དེ་ལས་འདི་ཚུ་ག་དང་ག་ལུ་བཙུགས་ནི་ཨིན་ན། བཙུགས་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་ད་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་འོང་ག་ཅིག་དང་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་ཞིནམ་ལས་དེ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དོགས་པ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་མི་སེར་གྱི་ཁ་ཐུག་ལས་དོགས་པ་ལེ་ཤ་ར་འདུག་ལགས། ང་བཅས་ར་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཚུ་འབད་རུང་འདྲ་དེ་ནང་ལུ་ཏེ་ད་སྨན་ཁབ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དོགས་པ་ཆགས་མི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ནཱ་སྦེ་སེལ་ནི་གི་དོན་ལུ་སྦེ་ཞིནམ་ལས་ཕྱི་འབྲེལ་བློན་པོ་རྟ་མགྲིན་རྡོ་རྗེ་ནཱ་ལུ་ཞུ་དོ། བློན་པོ་གིས་ཞལ་གྱིས་བཞེས་ཏེ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་དེ་ཁ་ཐུག་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་དོགས་པ་སེལ་ནི་གི་ལས་རིམ་ནང་འགྱོ་དོ་ཞུ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་སྨན་ཁབ་འདི་ཏེ་ད་མི་མང་ལུ་བཙུགས་ནི་གི་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ཉིནམ་བཞི་ ལངམ་ཅིག་ར་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ཡོད་པའི་སྨན་ཁབ་འབུམ་ཕྱེད་དང་གཉིས་དེ་ཅིག་ཐེངས་དང་པམ་འདི་ནང་ལུ་འབུམ་ཕྱེད་དང་གཉིས་དེ་ཅིག་མས། ཨ་ནེམ་ཅིག་གྲོགས་རམ་སྦེ་ཐོབ་སྦེ་འབད་མི་འདི་ད་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་ཐོབ་ཐོབ་སྦེ་གནང་ནུག་པའི་གི་ཏེ་ད་དོགས་པ་ཅིག་གསལ་གནང་དགོ་མནོཝ་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རུང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ར་མང་ཤོས་ཅིག་ནང་ར་སྨན་མ་ཐོབ་པར་ཡོད་པའི་ཁར་ལུ་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཏེ་ག་ར་ལུ་ལངམ་སྦེ་མེན་པར་ཞིནམ་ལས་བཙུགས་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ཅིག་སྦེ་སྡོད་ནུག་པ་ལགས། ཏེ་བཙུགས་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ཅིག་ར་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་ཐོབ་ཚུགས་མི་འདི་རྒྱབ་ཁུངས་ཅིག་གསལ་གནང་ཟེར་བ་ཅིན། ལགས། སློབ་དཔོན་འཆི་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དང་པ་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ངེའི་ཁ་ཐུག་ལས་སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ་ཟེར་ཞུ་གེ་ལགས། ཏེ་གཅིག་འདི་ང་བཅས་ར་འགོ་མ་བཙུགས་ཀྱི་ཧེ་མ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་མཁྱེན། ང་བཅས་ར་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་ཚ་གྱང་བཞེས་སྦེ་སྦེ་ང་བཅས་ལེགས་བཅོས་ཚོགས་ཆུང་ཚུ་ལུ་ཏེ་ཨ་རྟག་ར་ང་བཅས་ར་བཀའ་སློབ་དང་ལམ་སྟོན་འདི་ཚུ་མ་ཐུག་ཐུག་སྦེ་གནང་སྟེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་ཏེ་ར་འབད་རུང་མི་སེར་ག་ར་གིས་རྒྱབ་སྐྱོར་མཛད་གནང་། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་སྒྲིག་གཞི་དང་བསྟུན་ཏེ་ག་ར་གིས་བཞུགས་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་ནད་གཞི་འདི་ཏེ་ཨ་ཙི་ཙི་མར་ཉམས་འགྱོ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་བཀག་ཚུགས་ཀྱི་ས་གོ་ནང་ལུ་ལྷོད་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ག་ར་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ག་དེ་དྲག་དྲག་ཅིག་ཏེ་རྩ་འགེངས་ཏེ་ར་ཕྱག་ཞུ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ཨ་ནི་ཕྱག་ཞུ་མི་དང་བསྟུན་ཏེ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁབ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་ལུ་ལྷོད་དེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་དང་པ་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁྱིམ་ཚང་རྒྱལ་ཁབ་རྒྱ་གར་གཞུང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ང་བཅས་ཕྱི་འབྲེལ་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་མཉམ་གཅིག་ང་བཅས་ཁ་སླབ་སྦེ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ཟླཝ་དྲུག་བདུན་དེ་ཅིག་གི་ཧེ་མ་ཏེ་སྨན་ཁབ་ཅིག་ཨ་ནི་སྦེ་བཟོ་དེས་ཟེར་གོཝ་ཙམ་ཅིག་ར་ཏེ་མི་དབང་མངའ་བདག་རིན་པོ་ཆེ་གིས་ང་བཅས་ལུ་བཀའ་སློབ་འདི་ཚུ་གནང་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ད་འདི་ཚུ་ག་ར་མགྱོགས་སུ་ཅིག་སྦེ་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཟེར་ང་བཅས་ལུ་བཀའ་གནང་བཞིན་མི་འདུག། ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ལྔ་དེ་ཅིག་འདུག་ལགས། ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་བཟོ་མི་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་མཉམ་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྦེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཧེ་མ་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་ཧ་གོ་ཡི། ཏེ་ད་རུང་ཕའི་ཛར་དང་མོ་ཌར་ན་གཉིས་མས་ལགས། ཧེ་མ་ར་འགོ་བཙུགས་མི་གཉིས། ཏེ་དེ་གཉིས་ཀུ་རུང་སྨན་བཟོ་བའི་སྒང་ལས་ར་རྒྱལ་ཁབ་སྟོབས་ཤུགས་ཅན་ཚུ་གིས་ཏེ་མ་དངུལ་ཏེ་དུང་ཕྱུར་དུང་ཕྱུར་སྦེ་ཏེ་སྤྲོད་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་རུང་ད་ཁྱེད་ཀྱི་སྨན་འདི་བཟོ་ཚརཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ལུ་བཙོང་དགོ་ཟེར་འབད་ནི་འདི་གིས་དུས་ཅི་གི་དབྱིན་ཟླ་12་ཚུན་ཚོད་འདི་ག་ར་བཙོང་ཚར་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་ཨ་ནི་ཨེསི་ཊ་ཛེ་ནེ་ཀ་ཨོགསི་ཕོརཌ་གི་བེག་སིན་འདི་སྨན་ཁབ་འདི་ཏེ་རུང་བཟོ་ས་འདི་ས་གོ་ཅིག་མར་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཁོང་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་རུང་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་ཧེ་མ་ལས་ར་ང་བཅས་ལུ་ཁོང་གིས་གསུངས་དེས་ལགས། ཁྱེད་ཐུགས་ཚ་གྱང་བཞེས་དགོཔ་ག་ནི་མེད། ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་ཡོད་ཟེར། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་དང་མཉམ་གཅིག་དྲི་བ་དྲིས་ལན་ལེ་ཤ་འབད་ཡི་ལགས། ཕར་དང་ཚུར་ཡི་གུ་འདི་ཚུ་ཡང་བཏང་། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡི་གུ་ཡང་ཡིག་ཐོག་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ཕུལ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཁོང་གིས་རུང་ད་རེས་ཁོང་ར་གིས་མར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འགོ་བཙུགསཔ་ཅིག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་རྒྱལ་ཁབ་ག་ལུ་ཡང་ཧེ་མ་དང་པ་ར་ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་འབུམ་གཅིག་དང་50་ལྷོད་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་དེ་ནང་ལྷོད་དེ་ད་ང་བཅས་ད་ཐད་ཀར་དུ་འདི་འགོ་མ་བཙུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་འགོ་བཙུགས་པའི་གི་དོན་ལས་ལམ་ལུགས་ལེ་ཤ་ར་ཡོད་ལགས། དང་པ་ཅིག་ང་བཅས་ར་གི་ཁྲིམས་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་དེ་ལུ་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་ཚང་དགོ་ལགས། ཏེ་གཉིས་པ་གསུམ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ལམ་ལུགས་དང་བསྟུན་ཏེ་གི་སྦེ་གཟའ་སྐར་འདི་ཚུ་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཚར་ཅིག་བལྟ་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ནི་ཨིན་ན་ཅིག་ང་བཅས་ནཱ་ལས་ཕར་ཐག་བཅད་སྦེ་སྦེ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ལགས་ད་ནི་འབདཝ་ད་ལགས་ད་སྨན་ཁབ་འདི་ནཱ་ལྷོད་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ང་བཅས་ར་མི་རྗེ་བློན་ཆེན་གྱིས་དེ་ཚེ་གནས་ཚུལ་ཞལ་འཛོམས་ཅིག་ནང་གསུང་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མོ་བཏབ་ཀྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་ཏེ་ད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་བཙུགས་ནི་གི་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ར་གསུངས་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་མི་སེར་ལ་ལུ་གི་སེམས་ཁར་ལུ་དོགས་པ་འདི་ཏེ་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་རུང་མི་མང་ག་ར་ལུ་བཙུགས་ནི་གི་ཏེ་གནང་བ་དང་ཆ་འཇོག་གྲུབ་སྟེ་ཡོདཔ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འབད་བ་ཅིན་མོ་བཏབ་ཀྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་ཏེ་བཙུགས་ནི་གི་འདི་ ཨ་ཙི་སྨན་ཁབ་འདི་ལུ་དོགས་པ་ཡོད་དོ་བཟུམ་མའི་གི་ཏེ་ད་དོགས་པ་རེ་ཆགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཐུགས་འཆར་རེ་བཀོད་མི་འདུག་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས། ཏེ་འདི་དོགས་པ་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ད་མོ་བཏབ་ཀྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་མི་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ལུ་བཙུགས་བལྟ་དགོ་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ན་ཟེར་གསུངས་གནང་སོང་། ཏེ་མ་པ་མོ་བཏབ་ཟེར་འདི་མེན་ལགས། མ་པ་ཏེ་རུང་སྨན་ཁབ་འདི་ནཱ་འགོ་བཙུགས་ཏེ་ད་ཡུདཔ་ཅིག་ཟླཝ་གཉིས་དེ་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི་ལགས། ལགས། ཏེ་དེ་མ་འབདཝ་གི་ཧེ་མ་ཡང་རུང་ཞིབ་འཚོལ་འདི་ཚུ་རྐྱབ་ད་ཡང་ང་བཅས་ཡིག་ཆ་འདི་ཚུ་ག་ར་མཇལ་ཡི། དེ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་སྦོམ་སྦེ་ག་ནི་ཡང་མིན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་སྨན་ཁབ་འདི་གསརཔ་སྦེ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་དཔྱད་བལྟཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་མི་རློབས་སྦེ་གྱངས་ཁ་ཉུང་སུ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཐོབ་དགོ་པ་ཅིན་སྤྱིར་བཏང་ག་ར་ང་བཅས་ར་ཡོད་ཚད་ཅིག་ག་ར་ལུ་ཁབ་འདི་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ཕན་སྦོམ་ཤོས་ར་ཨ་ནི་གིས་ཐོབ་ནི་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ཅ་ཅི་རྐྱབ་ཅ་ཅི་མ་རྐྱབ་པར་སྡོད་པ་ཅིན་ནད་གཞི་འདི་ནི་དཔེ་དེ་ར་སྡོད་འོང་ལགས། ཧེང་སྐལ་ར་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་ཁབ་རྐྱབ་མི་ཚུ་གིས་ནད་གཞི་འདི་འབག་སྦེ་སྦེ་མ་རྐྱབ་མི་ཚུ་ལུ་བསྐྱལ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁབ་འདི་ང་བཅས་ར་ག་ར་ལུ་ལངམ་སྦེ་ར་ཏེ་རྐྱབ་ནི་གི་ང་བཅས་དེ་སྦེ་ཐག་བཅད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་སྨན་ཁབ་འདི་ལངམ་སྦེ་ཟེརཝ་ད་ང་བཅས་ར་ཡུདཔ་ཅིག་འབུམ་ཕྱེད་དང་དྲུག་དེ་ཅིག་ལྔ་དང་ཕྱེད་དེ་ཅིག་ང་བཅས་སྨན་ཁབ་འདི་དགོ་པས་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འགོ་དང་པ་ཨ་ནེམ་ཅིག་འབག་འོང་། དེ་གི་ག་ར་རྐྱབ། དེ་ལས་ཟླཝ་གཅིག་གི་རྒྱབ་ཁ་ལས་དོ་རུང་ཚར་གཉིས་སྦེ་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ཨ་རྟག་བཟུམ་སྦེ་འགྱོ་ནི་གི་གོ་སྐབས་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་རེས་ནཱ་རུང་ང་བཅས་ལུ་བཏངམ་ད་ལུ་ཏེ་རུང་མར་རྒྱ་གར་གཞུང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་འབུམ་ཕྱེད་དང་ལྔ་འདི་གནང་མ་ཚུགས་ལགས། ཁོང་གིས་འབུམ་གཅིག་དང་སྟོང་ཕྲག་50་གནང་ཡི། ཏེ་མགྱོགས་སུ་སྦེ་ར་ད་ལྷག་འཕྲོ་དོ་རུང་འབུམ་བཞི་དེ་ཅིག་ཏེ་མགྱོགས་པ་ར་ཏེ་གནང་གེ་ཟེར་དེ་སྦེ་གསུངས་དེས་ལགས། ད་ང་བཅས་ཨ་ནི་སྒུག་སྡོད་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། མ་པ་དབྱིན་ཟླ་གསུམ་གྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་འདི་ང་བཅས་ཐོབ་པའི་གི་རེ་བ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་ཐོབ་ཤོག་ཐོབ་ཚརཝ་ཅིག་ང་བཅས་ག་ར་ལུ་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ཨིན་རུང་འབད་རུང་ད་རེས་ནཱ་ལྷོདཔ་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་རའི་གི་འབྲུག་པའི་མི་ང་བཅས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་སྨན་བཅོས་འབད་བར་མར་རྒྱ་གར་ཀལ་ཀ་ཏ་དང་ཝེ་ལོར་ལུ་བཏང་དོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་རྐྱབ་དགོ་པས་ལགས། དེ་ལས་གཉིས་པ་སོངམ་ད་ང་བཅས་རའི་འབྲུགཔ་དཔེ་ཆ་ལྟ་མི་འབད་རུང་ཡང་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་འགྱོ་མི་ཡང་ལེ་ཤ་ར་ཡོད་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་རྐྱབ་དགོ་པས་ཟེར། ཏེ་ད་རེས་ནཱ་ལྷོད་པའི་གི་རིང་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ང་བཅས་རའི་གི་རིགས་ལས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྱད་པར་སྦོམ་སྦེ་བཟོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ཏེ་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་པའི་གི་མི་སེར་ཚུ་གིས་ག་དེ་སྦེ་སྨན་འདི་ག་དེ་སྦེ་ལེན་འོང་ག་ཟེར་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་དེ་ཚེ་བློན་ཆེན་གྱིས་གསུངས་མི་འདི་ནང་ང་བཅས་ར་མོ་བཏབ་ས་མེན་པར་ང་བཅས་ར་ཡུདཔ་ཅིག་བརྒྱ་མི་50་བརྒྱ་ཅིག་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ར་ད་གདོང་བཟང་འདི་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་འདི་ཚུ་དཔེར་ན་སྨན་པ་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་རའི་བདེ་སྲུངཔ་ཚུ་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་ཚར་གཅིག་བཙུགས་པ་ཅིན་ལེགས་ཤོམ་འོང་ནི་མས་ཟེར་མནོ་སྟེ་ ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དཔའ་བཅམ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། མ་གཞི་འདི་ང་བཅས་རའི་གི་ཏེ་ང་བཅས་རའི་འཆར་གཞི་ར་འབད་རུང་འདྲ་ག་ར་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་ག་ར་ཐེངས་མ་གཅིག་གུ་ར་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་འདི་དེ་ར་ཕན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་གུ་ར་གནས་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ད་གཅིག་འདི་ཨ་ནི་ད་མི་མང་གི་ཐུགས་འཆར་ར་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ང་བཅས་ར་མི་མང་གིས་སྨན་ཁབ་འདི་ལུ་སྤྲོ་བ་བསྐྱེད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་གདོང་ཁར་ཐོན་ཏེ་སྦེ་བཙུགས་དགོཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ཏེ་འགོ་དང་པ་བཙུགས་པའི་སྐབས་ལས་ར་ལྷན་རྒྱས་ཚུ་ལས་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་བཙུགས་ཚུགས་པ་ཅིན་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ལྷན་རྒྱས་ཚུ་གིས་ར་བློ་གཏད་དེ་སྦེ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་གིས་སྦེ་དེ་ནང་ཕར་ལུ་ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ཏེ་སྦེ་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མི་སེར་གཞན་མི་འདི་ཚུ་ལུ་སེམས་ཤུགས་མངམ་ཐོབ་ནི་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་ཐོབ་ནི་འོས་འབབ་ཅིག་འདུག་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་འདུག་ལགས། ལགས་ལགས་ལགས། དེ་འདི་ང་བཅས་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ང་བཅས་ར་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ག་ར་གིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཡང་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཐུགས་ཚ་གྱང་བཞེས་མི་འདི་ད་རེས་ཨ་ནེམ་ཅིག་གུ་ད་སྨན་ཁབ་འདི་ཡོད་པའི་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཕན་སྦོམ་སྦེ་ར་ཐོགས། དེ་འདི་ག་ར་གིས་བཅར་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་ད་རེས་ནངས་པ་བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་གནས་ཚུལ་འདྲཝ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ར་འདུག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གི་སྨན་འདི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕན་མིན་ནུག་ལོ་མི་ཤི་རྐྱེན་བྱུངམ་མས་ལོ་ཟེར་དེ་ཚུ་རྩ་དང་སྤུ་ལས་མི་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་དབྱེ་བ་ཕྱེ་ཕྱེ་ས་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་ལྟོ་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་ཡང་འདྲ་རུང་ག་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཨ་ནི་སྨན་གྱིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་གནོད་པ་བཀལ་དགོཔ་འདི་སྦོམ་སྦེ་ར་མ་མཇལ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ང་བཅས་ནཱ་ལྷན་རྒྱས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་ཏེ་ད་རུང་ང་བཅས་རའི་གི་ནཱ་ལུ་སྨན་པ་ང་བཅས་རའི་གི་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ལཱ་འབད་མི་འདི་ཚུ་འབད་རུང་འདྲ་ག་ར་གིས་ཏེ་ཁོང་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ང་བཅས་ཁྱབ་བསྒྲགས་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ མི་ག་ར་དོགས་པ་ག་དེམ་ཅིག་ར་ཡོད་རུང་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བསལ་སྦེ་སྦེ་ག་ར་ལུ་ཕུལ་ནི་གི་རེ་བ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་སྟབས་མ་བདེཝ་འདི་མ་པ་ལས་ར་མི་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་གཅིག་ད་རུང་དོགས་པ་འདི་ཨ་ནི་འདུག་ལགས། ད་རེས་སྨན་ཏེ་ད་འབུམ་གཅིག་དང་སྟོང་ཕྲག་50་དེ་ཅིག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་མི་འདི་ཏེ་ཤུལ་མའི་འདི་མ་ལྷོད་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ཏེ་ད་ས་འདི་སྦེ་བཞག་དགོ་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས། ཏེ་ས་འདི་གི་སྦེ་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་བཞགཔ་ད་ལུ་ཏེ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཅ་རྣམས་ཀྱི་རིགས་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་ཁོང་རའི་གི་དུས་ཚོད་རྫོགས་ནི་གི་ཚེས་གྲངས་ཅིག་འདུག། ཏེ་ཤུལ་མའི་འདི་མ་ལྷོད་བར་དུ་ཧེ་མའི་འདི་ཚེས་གྲངས་རྫོགས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡང་མི་འབྱུང་ག་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་འདུག་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལེགས་པའི་ཅིག་མི་ཨ་ནི་མ་པ་ཏེ་དེ་སྦེ་མི་འགྱོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་དང་ཕའི་ཛར་དང་མོ་ཌར་ན་གིས་འབད་མི་འདི་མི་འདྲ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ཨ་ནི་ད་རེས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་འདི་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ནང་ལུ་སྨན་ཁབ་བཟའ་མི་དང་ཅོག་ར་འཐད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཚུ་ང་བཅས་རའི་གི་ཁྱིམ་ནང་གི་ཕི་རིཇ་ཡོད་མི་ཨ་རྟག་གི་ཕི་རིཇ་ནང་ར་ཏེ་ད་བཞག་པ་ཅིན་ཟླཝ་དགུ་དེ་ཅིག་བཞག་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨ་ནི་སྟབས་མ་བདེཝ་ག་ནི་ཡང་མེད། ང་བཅས་རའི་གི་སྨན་ཁང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ལུང་ཕྱོགས་ལུང་ཕྱོགས་ནང་ལས་ཕར་ཡང་ང་བཅས་རའི་གི་འཁྱེགས་སྒྲོམ་འདི་ཚུ་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་སྨན་ཁང་ཡོད་རིགས་ཡོད་ཚད་ནང་ལས་ཕར་ ཨ་ནི་འཁྱེགས་སྒྲོམ་འདི་ཚུ་ལངམ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། སྨན་ཁབ་ག་དེམ་ཅིག་ཡོད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་བཟའ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ཡང་ང་བཅས་ཟླཝ་དགུ་ཚུན་ཚོད་ཏེ་བཞག་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ཅིག་བར་ན་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་ར་ནཱ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་ས་རྫོགསཔ་སྦེ་ར་ཏེ་མེན་ཟེར་ང་བཅས་ར་ལྷག་འཕྲོ་འདི་ལེན་སྦེ་སྦེ་ག་ར་ལུ་ཕུལ་ར་ཕུལ་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འདི་ང་བཅས་མི་སེར་ག་ར་གིས་ཐུགས་དོགས་པ་དེ་སྦེ་རྩ་དང་པོ་ལས་བཞེས་མི་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཟླཝ་དྲུག་གི་ཧེ་མ་ལས་ར་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་བརྩམས། མི་ག་དེམ་ཅིག་དགོཔ་ཨིན་ན། འཁྱེགས་སྒྲོམ་ག་དེམ་ཅིག་དགོཔ་ཨིན་ན། ག་ར་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་འཆར་གཞི་བཟོ་སྦེ་སྦེ་དེ་དང་བསྟུན་ཏེ་ར་ང་བཅས་ལཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ལགས་སོ། ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ལན་ཐེངས་གཉིས་སྦེ་བཙུགས་དགོ་པའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་སེལ་དགོཔ་འདི་མས་ལགས། ད་ལན་ཐེངས་དང་པམ་འདི་ནང་ལུ་བཙུགས་དོ་རུང་ད་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གཉིས་ཀྱི་རྒྱབ་ལས་ཏེ་བདུན་ཕྲག་གམ་ཅིག་རྒྱབ་ལས་ནང་ང་ཞུ་ནི་མེན་ན་གི་གསུང་ནི་འོང་། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ལན་ཐེངས་གཉིས་སྦེ་བཙུགས་དགོ་པའི་གི་རིམ་པ་ཅིག་བཞག་དགོ་མི་འདི། ལགས་སོ། ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་མང་ཤོས་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་ཚར་གཉིས་ལ་ལུ་ཅིག་ཚར་གསུམ་ཚར་བཞི་ཡང་རྐྱབ་མས་ལགས། ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་ཚར་གཅིག་གིས་རྐྱབ་རུང་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ད་རེས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་བཟོ་མི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ཙི་ཙི་མི་འདྲ་ལགས། ང་བཅས་ར་ཨ་རྟག་སྤྱིར་བཏང་གི་སྨན་ཁབ་བཟའ་མི་འདི་དང་མི་འདྲ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཨ་ཙི་ཙི་མ་འདྲ་མི་འདི་ཁོ་གིས་ད་རོགས་བཟོཝ་ད་བཟོཝ་ད་ར་ཏེ་རོགས་བཟོ་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་ཞིབ་འཚོལ་འབད་བལྟཝ་ད་ལུ་འགོ་དང་པ་གཅིག་རྐྱབ་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་གི་བརྒྱ་ཆ་ལས་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་60་དེ་ཅིག་ཏེ་ནད་གཞི་ལས་བཀག་ཚུགས་ཟེར་དེ་སྦེ་ཞིབ་འཚོལ་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་དེ་སྦེ་ཐོན་ནུག་ལགས། ཏེ་ཚར་གཉིས་རྐྱབ་པ་ཅིན་ཏེ་བརྒྱ་ཆ་ལས་70་དང་90་གི་བར་ན་ལུ་བཀག་ཚུགས་ཟེར། ཏེ་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་རོགས་ཞིབ་འཚོལ་འབད་མི་གིས་ར་ཁོང་ར་རོགས་སྨན་བཟོ་མི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ར་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ལུ་ཁོང་གིས་བསླབ་བྱ་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་གནང་དེས་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ད་རོགས་བསླབ་བྱ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་གིས་ར་ཚར་གཉིས་འདི་བཙུགས་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་མ་གཞི་འདི་མ་འོངས་པ་ནང་ལུ་ཡང་ཅིན་ཚར་གསུམ་ཡང་ཅིན་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་རྐྱབ་དགོ་པའི་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། འདི་ད་ལྟོ་ང་བཅས་ར་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་ཞིབ་འཚོལ་མ་རྐྱབ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ད་ལྟོ་མི་ཤེས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཞིབ་འཚོལ་འབད་མི་འདི་རོགས་ག་ར་གིས་ལོ་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ལོ་གཅིག་གི་རིང་ནང་ལུ་འདི་དེ་གི་སྨན་ཨ་ནི་ནད་གཞི་ལས་འདི་ག་ར་བཀག་ཚུགས་ཟེར་མས་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ག་ར་གིས་ཚར་གཉིས་རྐྱབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་འབདཝ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་བར་ན་གི་བདུན་ཕྲག་འདི་ཏེ་ཉུང་ཤོས་ཉུང་ཤོས་ར་ང་བཅས་བདུན་ཕྲག་བཞི་དེ་ཅིག་བཞག་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཉུང་ཤོས་འདི་བདུན་ཕྲག་བཞི་བཞག་དགོ། དེ་འབདཝ་ད་ཡོདཔ་ཅིག་བདུན་ཕྲག་12་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་རྐྱབ་རུང་མ་བཏུབ་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ང་བཅས་ར་གི་གསོ་བའི་ཁ་ཐུག་ལས་ར་འབད་བ་ཅིན་འདི་ག་དེམ་ཅིག་ཕར་ཕུལ་ཚུགས་ཚུགསཔ་འདི་ཨ་ནི་གིས་ཕན་སྦོམ་ར་ཐོབ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་རའི་གཟུགས་ཀྱི་ཏེ་སྨན་འདི་ལགས་གཟུགས་ལུ་ལེནམ་ད་ལུ་ཨ་ཙི་ཙི་དུས་ཚོད་འདི་མངམ་སྦེ་བཞག་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་གཟུགས་ཁ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཤུགས་འདི་ཨ་ཙི་མངམ་སྦེ་ཐོན་ཚུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཅི་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ལགས། སྨན་བཅོས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཨིན་ན་བཀག་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་ཨིན་ན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་ཆགས་མི་འདུག་ལགས། ད་ཨིང་སྐད་ནང་མེན་མོ་ཤ་ལགས་པི་རི་བེན་ཤཱན་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་ན་ཀིའུར་གྱི་དོན་ལུ་ཨིན་ན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་ པ་ཨ་ནི་ཆགས་མི་འདུག། ད་བཀག་ཐབས་ཀྱི་དོན་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་འབད་ནི་འདི་མ་ཕུལ་ར་མི་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ནད་གཞི་འདི་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྨན་བཅོས་ཟེར་རིལ་རི་སྦེ་འདི་ད་ལྟོ་ཅིག་ག་ཏེ་ཡང་མ་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། མ་གཞི་རོགས་སྨན་བཅོས་ཧམ་པ་མ་འདྲཝ་ལེ་ཤ་ར་ཕུལ་ཏེ་འདུག། ཏེ་ཤི་རྐྱེན་ལས་མར་ཕབ་ཚུགས་པའི་གི་སྨན་འདི་ཚུ་འདི་ལེ་ཤ་ར་འདུག། ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་རང་གི་གཟུགས་ཀྱི་སྟོབས་ཤུགས་ཀྱིས་ར་ཏེ་སངམ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་སྨན་འདི་སྨན་ཁབ་འདི་གཙོ་བོ་ར་ང་བཅས་ར་ནད་གཞི་ལས་བཀག་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དང་པ་ཅིག་རང་ལུ་རང་ཁབ་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་རང་ལུ་ནད་གཞི་མ་ཐོབ་པའི་གི་ཕན་པ་ཅིག། གཉིས་པ་སོངམ་ད་ང་བཅས་ར་མི་སྡེ་ནང་ལུ་ནད་གཞི་འདི་མ་སྤེལ་ནི་གི་ཏེ་ཕན་པ་གཉིས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ལོགས་སུ་ལོགས་སུ་སྦེ་ར་ཞུ་འོང་། ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ག་ར་གིས་ཐུགས་དོགས་པ་ག་ནི་ཡང་མ་བཞེས་པར་སྦེ་ཏེ་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ག་ར་ལུ་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཕན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ཅི་ཨ་ནི་གདོང་བཟང་འདི་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་མི་དང་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་ཐད་ཀར་དུ་ཏེ་ད་གདོང་བཟང་འདི་ར་ཞུ་དགོ་པས། ཨ་ནི་ཚུ་གི་དོན་ལུ་འདི་གོ་སྐབས་ཧེ་མ་གནང་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོང་ལུ་ནད་ཡམས་ཐོབ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདི་ཆེ་སུ་ཅིག་འདུག་ཟེར་ལགས། ཏེ་ཉེན་ཆེ་སུ་ཅིག་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་ཧེ་མ་ལས་གནང་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁོང་གི་ཉེན་ཁ་འདི་མར་ཕབ་འབདཝ་ད་ར་མི་སྡེ་ནང་སྤེལ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདི་མར་ཕབ་འགྱོ་ཚུགས་མས་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཆགས་མི་རེ་འདུག། ཏེ་དེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་མ་པ་རྒྱབ་ཁུངས་ཅིག་འདི་གསུངས་ཏེ་གསུངས་ཏེ་ར་སྦེ་ཞུ་རུང་གདམ་ཁ་ཅིག་བཟོ་ཞིན་ན་སྦེ་ཏེ་ད་མཛད་ཚུགས་པ་ཅིན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ། ལགས། མ་པ་ང་བཅས་ར་གདོང་བཟང་འདི་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་འདི་ཚུ་རྐྱབ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་མ་པ་མ་གཞི་རོགས་གསོ་བའི་འཛམ་བུ་གླིང་གསོ་བའི་WHO་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ང་བཅས་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གིས་འབད་རུང་རོགས་དང་པ་ར་ཏེ་གདོང་བཟང་འདི་གིས་འབདཝ་ད་དེ་ནང་ལས་ཁག་གཉིས་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ཧེ་མ་ར་སྨན་ཁང་ནང་གི་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཕུལ། དེ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ར་བདེ་སྲུངཔ་དང་དེ་ལས་མར་ས་མཚམས་བདའ་སྟེ་བཞུགས་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཕུལ་དགོཔ་སྦེ་དེ་འབད་རུང་སྒྲིག་གཞི་དེ་སྦེ་བཟོ་ནུག་ལགས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་ཡང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ད་ཅི་ང་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་སྤྱིར་བཏང་ག་ར་ལུ་རྐྱབ་མི་འདི་ར་ཕན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། མ་གཞི་འདི་རོགས་ཁོང་གདོང་བཟང་འདི་ཏེ་ཕྱག་ལཱ་མཛད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཧེ་མ་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་འདི་ཁོང་གིས་འདི་འདི་མ་པ་ཁོང་ར་ལུ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ནད་གཞི་མི་ཤེས་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ཁོང་གི་ནད་འབུཔ་འདི་འབག་ཞིན་ན་གཞན་མི་ལུ་སྤེལ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ལས་ཁོང་ག་ར་ཚར་གཅིག་གུ་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་འདི་ཏེ་སྨན་འདི་གིས་ད་ལྟོ་སྨན་རྐྱབ་སོངམ་ད་ལ་ལུ་ཅིག་ཨ་ཙི་ཟུག་རྐྱབ་ནི་གི་ལ་ལུ་ཅིག་དྲོད་འབར་རྐྱབ་ཨ་ནི་སྦེ་ཐོནམ་མས་པ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ལུ་མེན་པར་ཨ་ཙི་ཙི་ད་ལྟོ་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ཏེ་མོ་བཏབ་བཟུམ་སྦེ་ཁོང་50་100་དེ་ཅིག་རྐྱབ་བཞག་སྦེ་སྦེ་མ་གཞི་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་འདི་ང་གིས་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ར་ང་བཅས་ག་ར་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་ག་ར་ལུ་གཅིག་ཁར་སྦེ་ར་རྐྱབ་ནི་གི་ཏེ་འཆར་གཞི་ར་ཨིན། དེ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་འབད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ད་ཅི་ད་ནི་ཐོབ་མི་དང་མ་ཐོབ་མི་གི་འདི་མ་པ་ཁ་ཙ་ནི་མེན་ས་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ད་རེས་ས་ཅིག་ཟེར་གནང་དགོ་དོ་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དེ་ནང་ལུ་ག་ར་ལུ་སྨན་ཁབ་ཐོབ་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ར་ཟེར་ཞུ་བཞག། ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ཐོབ་རནམ་ད་ལུ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་རྐྱབ་འགྱོ་ཞུ་བ་ཅིན་མི་གི་ཐོན་ཁ་ལུ་ཨིན། ཐོན་ཁ་ལུ་དོགས་པ་འདྲ་མིན་འདྲ་ཆགས་ནི་ཉེན་ཁ་འདུག། ལགས། ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་འགོ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་མ་པ་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ང་བཅས་ཞུ་འོང་། ད་རེས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་འདི་འབད་བ་ཅིན་དང་པ་ར་འབད་བ་ཅིན་འདི་རུང་ལོ་18་འོག་འཇུག་ཚུ་ལུ་འདི་མ་ཐོབ་པས་ཨིན་པས་ལགས། ཏེ་མ་པ་འདི་དེ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་གནོད་པ་ཡང་ག་ནི་ཡང་མེད། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་རུང་ཞིབ་འཚོལ་མཛད་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་ཨ་ལུ་ཚུ་ལུ་རྐྱབ་སྟེ་མ་བལྟ་ཡ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་ཨ་ལུ་ཚུ་གིས་ག་དེ་སྦེ་ལེན་འོང་ག་ཟེར་ཨ་ལུ་ཚུ་ལུ་གནོད་པ་ག་དེ་སྦེ་འབྱུང་ག་ཟེར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཧ་མ་གོ་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ལོ་18་ཀྱི་འོག་འཇུག་ཚུ་ལུ་ཏེ་མ་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། གཉིས་པ་སོངམ་ད་ཏེ་ཨ་ལུ་ཆགས་མི་དང་ཕོཝ་ནང་ཨ་ལུ་ཡོད་མི་ཨམ་སྲུ་དང་དེ་ལས་ཨ་ལུ་ལུ་ཨོམ་བྱིན་མི་ཚུ་གི་སྐོར་ལས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ལ་ལུ་ཅིག་གིས་འབད་བ་ཅིན་བཏུབ། ལ་ལུ་ཅིག་གིས་མ་བཏུབ་སྦེ་ད་ལྟོ་བཀོད་དེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ནཱ་གསོ་བའི་མཁས་མཆོག་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་ཁོང་ལུ་ཡང་མ་བཙུགས་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། གསུམ་པ་སོངམ་ད་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཁ་ལུ་སྟོབས་ཤུགས་ཁྱུག་ཀོ་ཉུང་སུ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་དཔེར་ན་ད་ཀེན་སར་ནད་གཞི་རེ་ཡོད་མི་ཡང་ན་སྨན་ཟ་སྦེ་ཡུན་རིངམོ་སྦེ་སྡོད་སྦེ་གཟུགས་ཁ་ལུ་སྟོབས་ཤུགས་མེད་པར་ནད་འབུཔ་འཛུལ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་མི་ཚུ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཨ་ནི་གསུམ་འདི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཁོང་ལུ་ཁབ་འདི་མི་རྐྱབ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་རུང་རྐྱབ་མ་བཏུབ་སྦེ་དེ་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཚུ་ལུ་མ་རྐྱབ་པར་བཞག་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་གཞན་མི་ཚུ་འདི་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་དེ་ནང་ལུ་བཙུགས་ཏེ་གི་སྦེ་ཡོདཔ་ཅིག་མི་འབུམ་ལྔ་དང་སྟོང་ཕྲག་ 33 དེ་ཅིག་ལུ་ཏེ་བཙུགས་དགོ་པས། ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་པའི་གི་མི་སེར་མེན་ཟེར་ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཡོད་མི་ག་ར་ཏེ་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་མི་ཨིན་རུང་འདྲ་ནཱ་ལུ་ལཱ་འབད་མི་ཨིན་རུང་འདྲ་ག་ར་ལུ་ཏེ་ང་བཅས་རྐྱབ་ནི་སྦེ་དེ་སྦེ་ཐག་བཅད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ད་སྟོབས་ཤུགས་མེད་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཏེ་མི་རྐྱབ་ནི་གི་གདམ་ཁ་ཅིག་ད་སྟོབས་ཤུགས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ནད་ཡམས་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་དྲག་འགྱོ་ས་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་སྨན་བཅོས་ཀྱི་རིམ་པ་འདི་ནང་ན་ག་དེ་སྦེ་ཕུལ་དོ་ག་ང་བཅས་ཞུ་ནི་མེད། ལོ་རྒྱུས་ལུ་གོ་དོ་བཟུམ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དཔེར་ན་སྨན་ཁང་ནང་བཞག་སྦེ་ཞིནམ་ལས་རང་བཞིན་གྱིས་ར་དྲག་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་སྦེ་གོཝ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་སྟོབས་ཤུགས་མེད་མི་ཚུ་ལུ་བཙུགས་ནི་མིན་འདུག། སྟོབས་ཤུགས་ཡོད་མི་ཚུ་རང་བཞིན་གྱིས་དྲག་སྟེ་སྦེ་འགྱོ་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་དེ་སྨན་ཁབ་འདི་གིས་བཅུད་ཅིག་ངོ་མ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཟེར་དོགས་པ་ཟ་ཡི་ལགས། ད་ཅི་མ་པ་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ཁོང་ནད་གཞི་ཡོད་མི་ཚུ་ཡང་ཚར་གཅིག་ཐོབ་ཚར་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཁོང་ལུ་ཡང་རུང་ཁབ་རྐྱབ་དགོ་པས་དེ་སྦེ་བཀོད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཁོང་ལུ་ཁབ་ཕུལ་ནི་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ད་ལྟོ་མང་ཤོས་ཅིག་ན་གཞོན་དང་ཨ་ཙི་ཅིག་སྟོབས་ཤུགས་ཡོད་མི་ཚུ་འདི་རུང་རང་བཞིན་གྱིས་དྲག་འགྱོཝ་མས་ལགས། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ང་གིས་ད་ཅི་གོང་ལུ་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་རྐྱབ་སྦེ་བཞགཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ཚུ་གིས་སྦེ་ནད་གཞི་དང་པ་ང་བཅས་རའི་མི་སྡེ་ནང་ལུ་སྤེལ་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་རའི་གསོལ་འདེབས་འདི་འབད་རུང་ཡང་དེ་ར་ཨིན། སྤྱིར་བཏང་ག་ར་ང་བཅས་ར་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་ཏེ་ཕན་སྦོམ་ཤོས་ར་ཨ་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཆུང་ཀུ་ཅིག་སྦེ་མི་རློབས་སྦེ་ཉུང་སུ་ཅིག་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ཁེབ་སང་ཅིག་སྟོན་དགོ་པ་ཅིན་འདི་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ཡང་དཔེ་སྦོམ་སྦེ་ར་སྟོན་ཚུགས་ནི་མས་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་རུང་རྒྱལ་ཁབ་མང་ཤོས་ཅིག་ལོ་གཅིག་ནང་ཡང་ཁོང་གིས་ཁབ་རྐྱབ་མི་ཚར་ནི་མས་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཧེ་མ་ཡང་ཉམས་མྱོང་ཡོད། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ཉིནམ་ལྔ་དང་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གི་མི་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་རྐྱབ་ནི་སྦེ་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་རུང་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་སྦེ་བཟོ་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། སྨན་ཁབ་འདི་ཧུབ་ཅིག་ར་ཏེ་ང་བཅས་འགོ་བཙུགས་ནི་སྦེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ར་གཟའ་སྐར་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བལྟ། དེ་རུང་ང་བཅས་ར་གྲྭ་ཚང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དེ་རུང་ཁོང་སངས་རྒྱས་སྨན་བླ་གི་ཉམས་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་སྦེ་འབད་ནི་སྦེ་ད་ལྟོ་ཐག་བཅད་དེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ད་སྨན་ཁབ་འདི་ག་ར་ལུ་བཙུགས་ནི་ཟེརཝ་ད་ལུ་རོགས་ལ་ལུ་གིས་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་དང་འདོད་མེདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ལགས། ཏེ་ད་དག་སྣང་མེདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་ཚུ་ལུ་སྨན་ཁབ་བཙུགས་ནི་ཟེརཝ་ད་ལུ་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་འབད་འོང་ག་མནོ་བའི་དོགས་པ་ཟ་དགོཔ་ཐོནམ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཁོང་གིས་དག་སྣང་མེད་པར་ལུ་སྨན་ཁབ་མ་བཙུགས་པར་སྡོདཔ་ད་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་ཤུལ་ལས་ཁོང་ནད་གཞི་ཡོད་པའི་ཏེ་ནད་གཞི་རེ་ཐོབ་སྦེ་ཡར་སོང་འབད་བ་ཅིན་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་འབྲེལ་བ་ཐོན་ནི་སྨོ་ལགས། ལགས། མ་གཞི་ང་བཅས་ག་ར་ལུ་རུང་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་ད་བང་ཆེན་བཙོང་སྟེ་འདི་རྐྱབ་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ར་ཨ་རྟག་གི་ནཱ་སྨན་བཅོས་འབད་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་ལས་ཕུལ་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བང་ཆེན་བཙོང་སྟེ་འདི་ག་ར་རྐྱབ་ནི་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་འགོ་བཙུགསཔ་ད་དེ་སྦེ་ར་ཞུ་འོང་ལགས། ཨིན་ཅི་མིན་ཅི་བང་ཆེན་བཙོང་སྟེ་འདི་མི་རྐྱབ། དེ་འབདཝ་ད་རུང་ག་དེ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་ག་ར་ལུ་ཏེ་རྐྱབ་ད་ཅིན་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ར་ཕན་ཐོགས་ཟེར་ག་ར་ལུ་ཕན་ཐོགས། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཨ་ནི་མ་རྐྱབ་མི་ཚུ་གིས་ཏེ་ད་རུང་ཁོང་ར་ནད་གཞི་རེ་ཐོབ། ནད་གཞི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་རེ་བྱུང་སྟབས་མ་ཤེས་མཁན་རེ་བྱུང་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཡིག་ཆ་གི་ཐོག་ལས་འབད་རུང་ཁོང་ར་གིས་ང་བཅས་ལུ་ས་ཡིག་རྐྱབ་སྦེ་ལག་མཐིལ་རྐྱབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་ང་བཅས་ཀྱིས་མར་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་དང་ཁ་སླབ་སྦེ་ང་བཅས་ས་གནས་གཞུང་དང་མཉམ་ག་ར་ཐོག་སྒྲིག་གཞི་འདི་ཚུ་མི་རེ་རེ་གིས་ཏེ་ཡི་གུ་ནང་ལུ་ཁོང་ར་གི་ལག་མཐིལ་རྐྱབ་སྦེ་རྐྱབ་དགོ་སྦེ་དེ་སྦེ་བཟོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་སྨན་གྱི་ཕན་པ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་གནོད་པ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་མི་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ལུ་ང་བཅས་ཁོང་ར་ལུ་གོ་བ་འདི་ཚུ་སྤྲོད། དེ་ལས་རུང་ཁོང་ར་རྐྱབ་ནི་ཟེར་བ་ཅིན་རྐྱབ་ནི་གི་ཡི་གུ་མི་རྐྱབ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་རྐྱབ་ནི་གི་ཡི་གུ་འདི་ཚུ་བཙུགས་སྦེ་ལགས། ཧིང་སངས་ས་སྦེ་བཟོ་ནི་སྦེ་ག་ར་སྒྲིག་གཞི་བཟོ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ད་རེས་ནངས་པ་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ནི་གི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་འཛམ་གླིང་རྒྱལ་སྤྱི་གི་རུང་རྒྱལ་ཁབ་གཞན་ཁར་ལུ་བཙུགས་ནི་གི་ལས་རིམ་འདི་ཏེ་ད་འགོ་བཙུགས་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ལུ་ཏེ་ན་ཚ་རེ་བྱུང་ཏེ་སའིཌ་ཨི་ཕེཀཊ་སླབ་མས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་ཅིག་ལུ་ན་ཚ་དང་སྟབས་མ་བདེཝ་རེ་ཐོན་སྦེ་བརྡ་བརྒྱུད་འདི་ནང་ཕར་ལུ་བརྡ་ཁྱབ་བཏང་ཡོདཔ་ད་ལུ་ཏེ་ད་རེས་ཨ་ཙི་རེ་ཐེ་ཚོམ་རེ་མི་བཞེས་པས་ཟེར་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་ཡང་ད་རེས་ནངས་པ་ད་ཅི་ང་དུམ་གྲ་ཅིག་ཞུ་མི་འདི་ཨ་ནི་ལགས། མི་སྡེ་བརྡ་བརྒྱུད་ཀྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་རྐྱབ་ཚརཝ་ད་མི་བཞི་དེ་ཅིག་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་ཡི་ཟེར། ནོར་ཝེ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་མི་23དེ་ཅིག་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་ཡི་ཟེར། མར་ཨ་མེ་རི་ཀ་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་རུང་དྲུང་འཚོ་ཅིག་ར་ཏེ་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་ནུག་ཟེར། ཁྲག་ཐོན་མེད་པའི་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་ནུག་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ཏེ་མ་པ་ཏེ་རྩ་དང་ཕུ་ལས་རུང་སྨན་ཁབ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཟེར་མི་འདི་མི་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་རུང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞིབ་དཔྱད་རྐྱབ་ལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་རུང་ཏེ་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་གི་ཏེ་དོན་དག་སོ་སོ་ལེ་ཤ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་ཧཱརཊ་ཨ་ཊེཀ་ཐོན། ལ་ལུ་ཅིག་རུང་ཁོང་ར་མ་པ་ལས་ར་ནད་གཞི་ཡོད་དེ་གིས་སྦེ་ཏེ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་རྒས་ཤོས་ད་ཅི་ང་གིས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟོབས་ཤུགས་མེད་གཟུགས་ཁར་ཤུགས་མེད་སྦེ་ཨ་ནི་ཚུ་ལུ་རྐྱབ་ད་པ་ཅིན་མ་གཞི་ཨ་ནི་སའིཌ་ཨི་ཕེཀཊ་ཟེར་གནོད་པ་ཨ་ཙི་རེ་ཡོད་མི་འདི་ ཏེ་ད་མ་པ་ཨ་ཙི་རེ་དྲོན་པ་རེ་རྐྱབ། ཨ་ཙི་རེ་མགུ་ཏོ་ན་ན་ཁབ་རྐྱབ་ས་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་ཨ་ཙི་རེ་སྦོ། དེ་ལས་གཟུགས་ཨ་ཙི་ན། ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་ཚད་རིམས་བཏབ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་དེ་འདི་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁབ་ད་ལྟོ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ར་གིས་དེ་སྦེ་ར་འགྱོ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། སྨན་ཁབ་འདི་རྐྱབ་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་ཨ་ནི་འགྱོ་ར་འགྱོ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་ག་མ་འགྱོ་བར་ག་ནི་མེད་པ་ཅིན་ཝའི་སྨན་ཁབ་འདི་གིས་ནཱ་གཟུགས་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་ལེན་མི་གི་རྟགས་མཚན་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ཙི་རེ་སྨན་ཁབ་འདི་རྐྱབ་ཚརཝ་ད་ཨ་ཙི་གཟུགས་ཁར་གཟུགས་ཨ་ཙི་ཅིག་མ་བདེ་ཁག་ཁ་སྦེ་དྲོན་པ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་རྐྱབ་པ་ཅིན་སྨན་ཁབ་འདི་གིས་གཟུགས་ནང་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཛུལ་བའི་གི་རྟགས་མཚན་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་མང་ཤོས་ཅིག་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་རུང་ཤི་རྐྱེན་བྱུང་མི་འདི་ཚུ་རུང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཏེ་རུང་ཞིབ་དཔྱད་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་ལྟཝ་ད་ལུ་ཏེ་མང་ཤོས་ར་ཏེ་རུང་སྨན་ཁབ་ལས་བརྟེན་ཏེ་མེན་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་ང་ཨ་ནི་གཅིག་འདི་ད་ཅི་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ཨ་ནི་ཁོང་གནམ་མེད་ས་མེད་སྟོབས་ཤུགས་མེད་གཟུགས་ཁར་ལུ་ཤུགས་མེད་སྦེ་སྡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ཨ་ཙི་ཅིག་ཆུང་ཀུ་སྦེ་བརྩི་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་མེདཔ་སྦེ་བརྩི་མི་འདི་དྲོན་པ་རེ་རྐྱབ་སྦེ་འབད་མི་འདི་ཨ་ནི་ཁོང་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ ཤུགས་སྦེ་འགྱོ་དོ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་རུང་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ད་ཡུདཔ་ཅིག་ད་མི་འབུམ་འབུམ་སྦེ་ཏེ་ཁབ་འདི་རྐྱབ་ཚར་ཡི། གནོད་པ་ཡང་སྦོམ་སྦེ་ག་ནི་མ་བྱུང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་མ་པ་ད་ལྟོ་མ་བྱུང་ཟེར་འབདཝ་ད་དེ་ལས་བློ་བདེ་བདེཝ་མེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་ཁོང་གི་མར་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་དོ་ག་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལས་ཕར་ག་དེ་སྦེ་འབད་དོ་ག་ང་བཅས་ཞིབ་འཚོལ་འདི་ཚུ་རྐྱབ་རྐྱབ་ས་ར་ཡོད། ཕར་ལས་ཕར་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ང་བཅས་ལྟཝ་ལྟ་ས་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཏེ་སྟབས་མ་བདེཝ་སྦོམ་སྦེ་ར་བྱུང་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཉེན་ཁ་སྦེ་ར་བརྩི་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ནང་དེ་ནི་ལས་ང་བཅས་རའི་ནང་ལུ་Drug Regulatory Authority ཟེར་ང་བཅས་རའི་གི་སྨན་གྱི་ཏེ་ཚད་གཞི་དང་ཁྲིམས་བཟོ་མི་གི་བཙུགས་སྡེ་འདི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་རུང་ཁོང་གིས་སྨན་འདི་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཨིན་ན་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཁོང་གིས་ཞིབ་དཔྱད་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་སྦེ་དེ་ལས་རྐྱངམ་ཅིག་སྦེ་ང་བཅས་ལུ་ཆོག་ཐམ་འདི་ཚུ་གནང་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། གཞུང་གི་སྨན་འདི་ཕྱི་ཁ་ལས་འབག་འོངམ་ད་ལུ་ཁོང་གིས་ཆོག་ཐམ་གནང་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་རུང་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞིབ་དཔྱད་མཛད་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ད་ད་རེས་ཀྱི་སྨན་འདི་ལེགས་ཤོམ་འདུག་ཟེར་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་མནོ་བ་གནང་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་ཀྱིས་འབག་འོང་མི་འདི་དེ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ད་ནི་ད་ཅི་མ་པ་ནཱ་གི་ཧམ་ཅིག་འདི་གསུངས་ཏེ་ལགས། ད་ད་ཚར་ཅིག་ཁ་གསལ་སྦེ་ར་གསུང་དགོ་ནི་མས། ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གྱི་ང་བཅས་ར་ཚད་རིམས་ཀྱི་ཏེ་ད་སྨན་ཁབ་ཅིག་བཙུགས་ཡོདཔ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་ཨིན། སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་མི་མང་གི་བསམ་འཆར་འདྲ་མི་འདྲ་ལེ་ཤ་ར་བཀོད་ཡི་ལགས། ང་སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་འགོ་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ང་ལུ་ཏེ་ཚད་རིམས་ཀྱི་རྟགས་མཚན་ལེ་ཤ་བྱུང་ཡི་ཟེར། དེ་ལས་ཧ་སུ་སྐྱེམས་སུབ་ཧ་པ་སུབ་སྦེ་འབད་བའི་གི་ཚོར་སྣང་ཡང་ལེ་ཤ་ར་བྱུང་མས། ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ལས་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་ནད་ཡམས་འདི་ཧེང་སྐལ་ར་ང་བཅས་ཀྱི་གཟུགས་ཁ་ལུ་ཡོད་མེད་བལྟ་ཞིབ་འབདཝ་མེན་ན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཆགས་མི་ཐོན་མས་པ་ལགས། ལགས། ཏེ་ད་རེས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ད་ཨིན། འགྱོ་འོང་ག་མི་འགྱོ་ག་ཅིག་ཏེ་ཨིན། འགྱོ་འོང་ཟེར་བ་ཅིན་མི་སེར་བློ་བདེ་ནི་མས་པ་ལགས། ཨིན་ལགས། ད་རེས་འབད་རུང་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འདི་ད་ཅི་ང་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཨིན། སྨན་ཁབ་འདི་གཟུགས་ཁ་ལུ་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ཨ་ཙི་ཅིག་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་དྲོན་པ་རེ་རྐྱབ། གཟུགས་ཨ་ཙི་མ་བདེ་ཁག་ཁ་ཨ་ཙི་རེ་ན་དགོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་སྦེ་འདི་ད་མེ་ཤིན་ནང་བརྡབ་བརྡབ་བཟུམ་སྦེ་ར་འདི་འདི་མི་འགྱོ་བ་ལགས། ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ར་ཨ་རྟག་གི་སྤྱིར་བཏང་གི་ཚད་རིམས་བཏབ་དོ་བཟུམ་ཅིག་དྲོན་པ་ཨ་ཙི་ཅིག་རྐྱབ་དོ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་འདི་འདི་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་དེ་འགྱོ་དགོ་མི་གི་གནད་དོན་འདི་ར་ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགསཔ་ད་ལུ་ཏེ་ནད་འབུབ་ནང་ལུ་ར་བཙུགས་འབད་དོ་བ་ལགས། ཏེ་མ་པ་ཨ་ནི་ནད་འབུབ་འདི་ཕར་གི་ནད་གཞི་སྐྱེ་བཅུག་ནི་གི་ཐབས་ལམ་མེན་པར་ནད་འབུབ་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཀྱི་གི་སྟོབས་ཤུགས་སྒྲིང་སྒྲི་བཟོ་ནི་གི་དོན་ལུ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གཟུགས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལེན་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་གཟུགས་ཀྱི་ཁ་ཐུག་ལས་ཨ་ཙི་རེ་ཨ་ནི་སྦེ་འགྱོ་ར་འགྱོ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ཨ་ནི་ཁབ་རྐྱབ་ད་ཨ་ཙི་ཙི་འདི་འགྱོ་ར་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་བཅས་ར་མི་སེར་ག་ར་གིས་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ང་བཅས་གོ་བ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཕུལ་འོང་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་སྦེ་ཏེ་མེ་ཤིན་ནང་བརྡབ་ཡང་ན་སྨན་ཁང་ནང་འགྱོ་དགོཔ་སྦེ་འདི་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མི་ཐོན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་རེ་རེ་གཉིས་གཉིས་ཀྱིས་ཏེ་ནཱ་ད་གཟུགས་ཁ་ལུ་ཧེ་མ་ལས་ང་ཨ་ནི་སྨན་ཅིག་ཟཝ་ད་ལུ་ཏེ་ང་ལུ་གཟུགས་ཨ་ཙི་སྟབས་མ་བདེཝ་བྱུང་ཡི་ཟེར། ང་བཅས་ར་ཨ་ནི་འབུཔ་གིས་སོ་བཏབ་ད་ལུ་སྦོ་འབད་ནི་ཡོད་པ་ལགས། ང་བཅས་ར་ལགས། གཡུས་ཁ་ལས་ཕར་འབད་རུང་སྤུ་ཡམ་གྱི་ཤིང་ལུ་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་ཤི་བ་ཅིན་གཟུགས་ཁ་ལུ་སྤོ་རོ་ཐོན་སྦོ་འབད་ནི་ཡོད་པ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཧེ་མ་སྨན་ཟ་སྦེ་འགྱོ་འགྱོཝ་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་གསུང་དགོ་ལགས། ང་ཨ་ཙི་ཙི་ང་ཨ་ལར་ཇི་ཟེར་སླབ་མས་པ་ལགས། ང་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཧེ་མ་ཨ་ནི་མ་བཏུབ་སྦེ་འགྱོ་ཡི་ཟེར་ཨ་ནི་སྨན་ཅིག་ཟ་སྦེ་འབདཝ་ད་ང་གཟུགས་ཡར་བུང་སྐྱེམས་སུབ་དོ་བཟུམ་གཟུགས་སྦོ་སྦེ་འབད་ཡི་ཟེར་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ལུ་འབད་ཏེ་ཨ་ཙི་ནན་ཏན་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་སྨན་ཁབ་འདི་འདི་ཁོང་ལུ་རྐྱབ་ནི་རྐྱབ་བཏུབ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་རྐྱབ་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་སྨན་ཁང་ནང་ལུ་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ཆུ་ཚོད་1དེ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་ཁོང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བལྟ་དགོ་ལགས། ཏེ་ཆུ་ཚོད་1ནང་ལུ་ག་ནི་ཡང་མ་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་དེ་ལས་ཁྱད་མེད་པས། ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ཨ་ལར་ཇི་ཟེར་སླབ་མས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྟག་དཔྱད་འབད་དགོ་ལགས། ཏེ་སྨན་ཟ་མི་ཡོད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་ཚུ་གིས་གསུང་དགོ་ལགས། ང་སྨན་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཟ་དོ་ཟེར། ཏེ་སྨན་ཧམ་པ་དང་དཔེར་ན་སི་ཊི་རོའིཌ་ཟེར་སླབ་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་ཟ་མི་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་ཟེར་ཨ་ནི་སྨན་གྱིས་ང་བཅས་ཀྱི་གཟུགས་ཀྱི་ཤུགས་ཚད་འདི་མར་ཕབ་འགྱོ་ཡི། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་སི་ཊི་རོའིཌ་བཞེས་མི་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བརྟག་དཔྱད་འབད་འབད་སྨན་ཁབ་འདི་དེ་སྦེ་ཕུལ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་མ་པ་མ་གཞི་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ང་བཅས་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་མ་ནངས་པ་གནངས་ཚེ་ཟེར་རུང་ད་དུས་ཐད་ཀར་ར་ང་བཅས་ར་གི་གསོ་བའི་ལྷན་ཁག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཏེ་གོ་བ་འདི་ཚུ་ཏེ་གནང་ནི་འགོ་བཙུགས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་མ་གཞི་ད་རིས་ང་བཅས་འགོ་དང་པ་ཨིན་པས། ཨིན་དེ་ར་འབད་རུང་ང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ད་ལྟོ་མི་སེར་ལུ་ཞུ་དགོ་མི་འདི་ར་ཏེ་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་མ་པ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཉེན་ཁ་ཆུང་ཀུ་ཙང་ཙང་ར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཉེན་ཁ་སྦོམ་གནམ་མེད་ས་མེད་ར་འདི་མི་ཐོན་འོང་ཟེར་ར་ཏེ་ང་བཅས་དེ་སྦེ་མནོ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་རྫོང་ཁག་ཁལ་གཅིག་ང་བཅས་ར་རྫོང་ཁག་ཁལ་གཅིག་དང་རྫོང་ཁག་ལྟེ་བ་ནང་ཕར་འདི་འདི་འཇམ་ཏོག་ཏོ་སྦེ་ཚུད་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་རྫོང་ཁག་ལྟེ་བ་ནང་ལུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ལེ་ཤ་འདུག། ད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ས་གནས་འདི་ང་བཅས་ར་ལ་ལུ་ཅིག་ཏེ་མཐའ་ཟུར་གྱི་དཔེར་ན་ཡར་ཏེ་ད་ལ་ཡ་གླིང་བཞི་ལ་སོགས་བཟུམ་དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ད་ལེ་ཤ་ར་ཡོད་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་ཚུ་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་ཕར་ལུ་ཏེ་དུས་མཉམ་དུ་ཏེ་ད་ཞབས་ཏོག་འདི་ཕུལ་ཚུགས་ནི་གི་ཐབས་ཤེས་དང་ཐབས་ལམ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོད་ག་ལགས། ཡོད་ལགས། ག་ར་ང་བཅས་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། འཆར་གཞི་ཡང་མ་བཏུབ་བཏུབ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ནཱ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་སྨན་བཅོས་ཕུལ་བའི་གི་ས་གོ་ཡོདཔ་ཅིག་289འདུག་ལགས། དེ་ཡང་རྒེད་འོག་205ནང་ལུ་ག་ར་བཀྲམ་ཁྱབ་སྦེ་ར་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཞིབ་དཔྱད་རྐྱབ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ལུ་ཉིནམ་ལྔ་གི་རིང་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ག་ར་ལུ་སྨན་ཁབ་འདི་ཕུལ་དགོ་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་ཁབ་བཙུགས་མི་2400དེ་ཅིག་དགོ་པས་ལགས། ང་བཅས་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་བཙུགས་མི་ཏེ་འདི་ང་བཅས་ར་གི་ནང་ལུ་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་ད་ལྟོ་ཕྱག་ཞུ་སྡོད་མི་གི་ང་བཅས་གསོ་བའི་གི་ལཱ་འབད་མི་བལྟ་བ་ཅིན་ཡོདཔ་ཅིག་5000དེ་ཅིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་ཁོང་ར་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་སྦྱོང་བརྡར་རེ་ཕུལ་སྦེ་འབད་འབད་ཨ་ནི་ཚུ་ག་ར་2400འདི་ག་ཏེ་ག་ཏེ་ལུ་བཙུགས་ནི་ཨིན་ན། སྨན་ཁབ་འདི་ང་བཅས་ཕུལ་བའི་སྐབས་འདི་ལུ་ས་གོ་ག་ཏེ་དང་ག་ཏེ་རྐྱབ་ནི་ཨིན་ན། སྤྱི་འོག་རེ་རེ་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་བཟོ་སྟེ་འདི་སྦེ་བཙུགས་ནི་གི་འཆར་གཞི་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ནཱ་ལས་སྦེ་ཕྱི་མི་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་ལུ་ནག་ན་དང་ང་བཅས་ར་སོ་ནཱ་རོ་ལུ་མཐའ་ཟུར་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་འདི་ཨ་ནི་ཚུ་ནང་ལུ་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ང་བཅས་ར་གི་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་འདི་ཚུ་ལག་ལེན་འཐབ་ཞིནམ་སྨན་ཁབ་འདི་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་གྱི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཕར་བསྐྱལ་སྦེ་འབད་འབད་ཏེ་བཙུགས་ནི་གི་འཆར་གཞི་འདི་ཚུ་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ཧེ་མ་རུ་བེ་ལ་གི་ཁབ་ཟེར་བཙུགས་ཅི། དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱིས་སར་བི་ཀལ་ཀེན་སར་གྱི་སྨན་ཁབ་སྦེ་བཙུགས་ཅི། དེ་ལས་ང་བཅས་ཁ་ཙ་ཁ་ཉིནམ་གྱི་ང་བཅས་ཚ་ཀྲེམ་གྱི་ཁབ་སྦེ་བཙུགས་ཅི། ཉམས་མྱོང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་འབད་མི་གི་ད་ལྟོ་རྒྱལ་ཁབ་གནམ་མེད་ས་མེད་མེད་ལགས། ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉིནམ་གཅིག་གཉིས་ནང་ར་ཏེ་ཕུལ་ཚུགས་པས། དེ་འབདཝ་ད་ད་རེས་ཀྱི་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཉིནམ་ལྔ་དང་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་འབུམ་ལྔ་དང་མི་སྟོང་ཕྲག་31ད་ལྟོ་ང་བཅས་ཀྱིས་ཐོ་བཀོད་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་ཀྱིས་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་ལུ་རྐྱབ་ཚུགསཔ་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་ལས་བདུན་ཕྲག་བཞི་ལྔ་དེ་ཅིག་རྒྱབ་ཁ་ལས་ཏེ་ཐེངས་གཉིས་པ་དེ་བཙུགས་སྦེ་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་མཇུག་བསྡུ་ནི་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ག་དེམ་ཅིག་འབད་རུང་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ནང་ལུ་ད་ད་རེས་ཀྱི་ནང་རྩིས་ཁྲ་ནང་ལུ་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་ད་སློབ་ཕྲུག་ཨ་ལུ་སྐྱེས་ལོ་18སློབ་ཕྲུག་ཟེར་འབད་འབད་རུང་ད་ན་གཞོན་སྐྱེས་ལོ་18མན་ཆད་དང་དེ་ལས་ད་གཟུགས་ལུ་ད་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ནི་ཡོད་མི་ཨམ་སྲུ་དང་འདི་ཚུ་གི་ཐད་ཁར་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་བཙུགས་ནི་མེད་པའི་གི་རྩིས་ཁྲ་ནང་སྟོན་ཞིནམ་སྦེ་ད་རེས་སྨན་གྱི་མཁོ་འདོད་འདི་དེ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་བཀོད་དེ་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་རྒྱལ་སྤྱི་ནང་ལུ་རུང་ལོག་དོ་རུང་ཞིབ་འཚོལ་ཅིག་འབད་དེ་དེ་དང་འཁྲིལ་བའི་དུས་ཐུང་གི་སྙན་ཞུ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྦེ་ ཁོང་ལུ་བཙུགས་ཆོག་པའི་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་བཙུགས་བཏུབ་པའི་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་གི་ཏེ་ད་གདམ་ཁ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་བཞག་ཡོད་ག་ལགས། ལགས། དེ་ཚུ་ག་ར་གྲ་སྒྲིག་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ང་བཅས་ཁབ་རྐྱབ་ས་དེ་ར་འབད་རུང་ཡོདཔ་ཅིག་15000དེ་ཅིག་ཁབ་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་ང་བཅས་ཟུར་ཁ་སྦེ་ར་བཞག་དགོ་ལགས། ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཨམ་སྲུ་12000དེ་ཅིག་ཨ་ལུ་སྐྱེ་དོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ཨ་ནི་ཚུ་རུང་ཨ་ལུ་སྐྱེ་ར་འགྱོ་ཁོང་ཁབ་རྐྱབ་དགོ་པས་ལགས། ལགས། གཅིག་ཨ་ནི་མས། གཉིས་པ་སོངམ་ད་ཡོདཔ་ཅིག་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་འགྱོ་མི་ཨ་ནི་ཚུ་ལས་ང་བཅས་ཕུལ་ཕུལ་ས་ར་སྡོད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་ཨོགསི་ཕོཌ་གི་ད་ལྟོ་སྨན་ཁབ་འདི་གཅིག་ཨ་ནི་ལགས། གཉིས་སོངམ་ད་ང་བཅས་ཨ་ནི་ཕའི་ཛར་གྱི་སྨན་ཁབ་སྦེ་ཡོདཔ་ཅིག་འབུམ་གཅིག་དེ་ཅིག་ལེན་ནི་གི་ཏེ་ང་བཅས་ཁ་སླབ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ནངས་པ་དང་གནངས་ཚེ་གི་བར་ན་ར་ཁོང་ཁ་སླབ་དོ། དེ་མེན་ཟེར་ང་བཅས་ནཱ་ལས་ཕར་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་སྨན་ཁབ་ག་དེམ་ཅིག་ར་དགོ་རུང་དེ་ཅིག་གི་བར་ན་ལུ་འདི་ཏེ་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་སྨན་བཟོ་མི་གི་རྒྱལ་ཁབ་སྦེ་མ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཕྱེ་སྟེ་ཡར་ནུག་ལགས། ལགས། ད་ལྟོ་ཡོད་མི་གི་སྨན་ཁབ་འདི་དཔེར་ན་ཕར་ལུ་རུང་ཡུ་ཀེ་ལུ་འགོ་བཙུགས་བཙུགསཔ་མས། ད་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་འདི་ག་དེ་སྦེ་བཟོ་ཡི་ན་ན་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་བཏོན་སྦེ་སྦེ་ཁོང་བཙུགས་ནི་འགོ་བཙུགས་དོ་ལགས། ལགས། དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་མར་ཐའི་ལེནཌ་ལུ་ཡང་འགོ་བཙུགས་ནི་མས། བང་ལ་དེཤ་ལུ་ཡང་འགོ་བཙུགས་ནི་མས། ཅའི་ན་ལུ་ཡང་འགོ་བཙུགས་ནི་མས། ཏེ་ལོ་ལྔ་དྲུག་གི་ནང་འཁོད་ནང་ལུ་འདི་ཁོང་གིས་བཟོ་ནི་འགོ་བཙུགས་པའི་སྒང་ལས་ཏེ་ཡུདཔ་ཅིག་ཁ་ལས་འདི་ང་བཅས་ར་ལགས། སྨན་འདི་ལངམ་སྦེ་ར་ཐོབ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ད་མཇུག་ར་ཨ་ནི་ཅིག་ཟེར་གནང་དགོ་ནི་མས་ལགས། ད་སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ཚར་ཞིནམ་ལས་ནད་ཡམས་ཀོ་བིཌ་19འདི་ཨ་ནི་སྨན་ཁབ་བཙུགས་ཚར་མི་གི་མི་འདི་ཚུ་ལུ་མ་པ་ལས་མ་ཐོབ་པས་ཨིན་ན་ལགས། ལགས། ལགས། ཅིག་ཨ་ནི་མས། ཅིག་འདི་ཨ་ནི་ང་བཅས་ད་ནང་གི་ཅིག་ཟེར་དགོ་པས་ལགས། ལགས། ད་མི་གིས་གནམ་མེད་ས་མེད་དོགས་པ་འདུག། མ་པ་དང་པ་ར་ད་ལྟོ་ཨ་ནི་སྦེ་ང་བཅས་ར་ནད་གཞི་ཐོབ་མི་ཚུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཁོང་ཡང་རུང་རྐྱབ་དགོ་ར་རྐྱབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཁོང་ད་ནད་གཞི་ཐོབ་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་ད་རྐྱབ་མི་དགོ་ཟེར་མི་བཏུབ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཁོང་རྐྱབ་ར་རྐྱབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་གཉིས་པ་གསུམ་ད་ཨ་ནི་ང་བཅས་ར་མི་སེར་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དྷ་ན་འདི་ལུ་ཧིང་ཕུལ་ཞིན་ན་སྦེ་ཕར་ཕུལ་བཞགཔ་མས་ཟེར་དེ་སྦེ་ཐུགས་བསམ་ཡང་བཞེས་མི་འདུག་ལགས། མ་གཞི་འདི་ང་བཅས་ར་དྷ་ན་ལུ་འདི་ལེགས་ཤོམ་ཅིག་ག་ནི་འབད་མི་བཏུབ་པས་ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ད་རེས་འབག་འོངམ་ད་ལུ་འབུམ་གཅིག་དང་50་འདི་ལྷོད་ནུག་ལགས། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་འབུམ་བཞི་དེ་ང་བཅས་ཀྱི་དྷ་ན་གི་ཧེ་མ་ལས་ལྷོད་ཚུགས་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དྷ་ན་གི་ཧེ་མ་ཀོ་ཐེངས་དང་པ་འདི་ང་བཅས་དྷ་ན་གི་ཧེ་མ་རྐྱབ། དེ་ལས་དྷ་ན་བདུན་ཕྲག་བཞི་འདི་བཞག་པའི་ཤུལ་ཀོ་ཐེངས་གཉིས་པམ་འདི་ང་བཅས་དྷ་ན་མཇུག་བསྡུ་ཞིནམ་རྐྱབ་དོ་རུང་བཏུབ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་གཙོ་བོ་ར་སྨན་ཁབ་འདི་ལངམ་སྦེ་ལྷོད་ག་མ་ལྷོད་ག་གི་ཁྱད་པར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ཏེ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་ང་བཅས་ཧེ་མ་རྒྱ་གར་གཞུང་དང་ཁ་སླབ་ད་ཡང་རུང་ཁོང་གི་ཁ་ཐུག་ལས་དབྱིན་ཟླ་གསུམ་པའི་ནང་ལུ་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ར་ལངམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནང་ཚུགས་ཟེར་རུང་དེ་སྦེ་གསུངས་བཞག་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་སྦེ་བལྟཝ་ད་ ཨིན་ཏེ་རུང་མ་པ་དབྱིན་ཟླ་གཉིས་པའི་ནང་ལུ་ང་བཅས་ཀྱིས་གནང་ད་རུང་ར་དྷ་ན་གི་ཐོག་ལས་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་མ་རྐྱབ་པར་དྲག་ནི་མས་ཟེར། དྷ་ན་མཇུག་བསྡུ་སྦེ་སྦེ་འགོ་བཙུགས་ཚུགས་པས་ཟེར་ང་བཅས་ཀྱིས་དེ་སྦེ་འཆར་གཞི་ནང་དེ་སྦེ་བཙུགས་བཙུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་གཙོ་བོ་ར་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་འབུམ་ཕྱེད་དང་དྲུག་དེ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་སྨན་ཁབ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ལངམ་སྦེ་ལྷོད་དགོ་པས། ཨ་ནི་འདི་ལྷོདཔ་ཅིག་ར་ཏེ་ད་དྷ་ན་གི་ཧེ་མ་ལྷོད་པ་ཅིན་འགོ་བཙུགས་ད་ནི། དེ་མེན་པ་ཅིན་བར་ན་ཀོ་ལུ་ལྷོད་པ་ཅིན་འདི་ཏེ་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་ལམ་ལུགས་ལྟར་དུ་ར་འབད་དགོ་པས། ཏེ་དྷ་ན་མཇུག་བསྡུ་སྦེ་སྦེ་རྐྱབ་དོ་རུང་མ་བཏུབ་མིན་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་ཅིག་བར་ན་ལུ་ཡང་ང་བཅས་ར་ནཱ་ལུ་ད་ཅི་ང་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཁོང་མི་ལྔ་བཅུ་གྱ་གཅིག་ཕྱིའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་འགྱོ་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་བཙུགས་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་སྨན་འདི་ཕུལཝ་ད་ལུ་ག་དེ་སྦེ་འབད་འོང་ག་འདི་བལྟ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ར་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་མི་སེར་ཚུ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ག་ར་ཐུགས་དོགས་པ་རྩ་དང་ཕུ་ལས་བཞེས་མི་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱིས་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་དབྱེ་བ་ཕྱེ་མི་སེར་དང་ང་བཅས་ར་གི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ཕན་ཐོགས་སྦེ་ར་ཏེ་ཕུལ་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་ཅིག་ཟེར་ང་ར་གིས་ཞུ་མི་འདི་ཟེར་མ་ཚུགས་བཟུམ་སྦེ་ཨིན་ལགས། སྨན་ཁབ་འདི་བཙུགས་ཚར་ཞིནམ་ལས་ནད་འདི་མ་པ་ལས་མ་ཐོབ་ ཟེར། ལགས་ལགས། ལགས། ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་མས་ལགས། ཏེ་མང་ཤོས་ཀྱི་ར་ད་རེ་བ་འདི་ར་ཨ་ནི་སྐྱེཝ་མས་པ་ལགས། ད་སྨན་ཁབ་འདི་ང་བཅས་ར་སྤྱིར་བཏང་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ག་ར་རྐྱབ་སོངམ་ད་ཏེ་ད་དེ་ལས་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་སྦེ་འགྱོ་ཚུགས་པས་ཟེར་འདི་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མི་འགྱོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཅི་ང་གོང་ལས་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་ཨ་ལུ་བུ་ཚུ་ལོ་18་འོག་འགྱོ་ཚུན་ཏེ་མ་རྐྱབ་པར་སྡོད་འོང་ལགས། ཏེ་བར་ན་ཀོ་ལས་དེ་ལས་སྨན་ཏེ་ད་ཨ་ལུ་སྐྱེ་མི་འདི་རུང་འདྲ་ཨམ་སྲུ་ཨོམ་བྱིན་མི་འབད་རུང་འདྲ་སྟོབས་ཤུགས་མེད་མི་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཡང་ཁོང་ལུ་སྨན་ཁབ་འདི་མ་ཕུལ་བར་བཞག་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ནད་འབུཔ་འདི་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འཛུལ་བ་ཅིན་སྦེ་ཏེ་ར་སྡོད་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཁ་རས་སྤུ་ནི་དང་ཟུར་བཞག་སྡོད་དགོ་མི་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ལམ་ལུགས་ལྟར་དུ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་ག་ར་སྤྱིར་བཏང་ང་བཅས་ཨ་ལུ་ཚུ་ཡང་ག་ར་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ར་ནད་གཞི་འདི་མར་ཕོག་སྦེ་སོང་པ་ཅིན་ཨིན་པས། དེ་མེན་པ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁབ་འདི་རྐྱབ་ཚར་བའི་ཤུལ་ལུ་ཏེ་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་སྦེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་མི་འདི་རྩ་དང་ཕུ་ལས་མི་བདེན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ཕན་པ་སྦོམ་ཅིག་ག་ཅི་ཡོད་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཡང་སྨན་ཁབ་འདི་ག་ར་རྐྱབ་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་ཨ་རྟག་ཧ་ལུགས་སྦེ་འགྱོ་མ་ཚུགས་ཏེ་ར་འབད་རུང་ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འབད་དགོཔ་གི་ཏེ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ནང་འདི་མི་ལྷོད་ཟེར་ར་ང་ར་གིས་དེ་སྦེ་རེ་བ་བསྐྱེད་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ད་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ཐོབ་རུང་གནམ་མེད་ས་མེད་ཤུགས་མེད། མང་ཤོས་ཅིག་ཚད་རིམས་རྐྱངམ་ཅིག་ར་བཏབ་སྦེ་འབད་ནི་འདི་གིས་ཏེ་ཨ་ནི་སྦེ་སྡོད་འོང་ཟེར། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་རུང་ང་བཅས་ར་མར་ས་མཚམས་འབད་རུང་འདྲ་ང་བཅས་ར་གི་སྤ་རོ་གི་གནམ་གྲུ་ཐང་འབད་རུང་འདྲ་ད་ལྟོ་གི་ལམ་ལུགས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ཧེང་སྐལ་ར་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་ནི་མ་གཏོགས་ཅིག་ང་བཅས་ར་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ར་ཉེན་ཁ་མེདཔ་མ་འགྱོ་ཚུན་ཚོད་ང་བཅས་ནཱ་ལུ་འདི་དེ་བཟུམ་སྦེ་ར་སྡོད་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ད་རེས་ནཱ་བྱོན་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ར་སྨན་ཁབ་འདི་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ད་ལོ་རྒྱུས་འདྲ་མིན་འདྲ་ལེ་ཤ་ཡང་ཐོན། རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་པའི་བུ་དང་མི་སེར་གྱི་སེམས་ཁ་ལུ་དོགས་པ་ལེ་ཤ་ར་འདུག། ད་དོགས་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་དུས་བྱ་ལམ་ང་བཅས་ཀྱིས་བསལ་ཚརཝ་བཟུམ་ཅིག་སྦེ་དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཡང་ཅིན་གྱིས་ར་ཏེ་དུས་ཚོད་ཁར་བའི་གི་གནས་སྟངས་ནང་འབད་རུང་ནཱ་ལུ་ང་བཅས་ལུ་དེ་བཟུམ་གྱི་མི་མང་གི་ཐད་དེ་ལུ་གཟིགས་ཞིནམ་ལས་སྦེ་གོ་བརྡ་སྤེལ་བར་བྱོན་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་ནི། དེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་དང་སྙན་གསན་གནང་མི་ཚུ་འབད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་དེ་བཟུམ་གྱི་ཏེ་སྨན་ཁབ་འདི་གཞུང་གིས་དཀའཝ་སྤྱད་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ཏེ་ད་ཡར་དང་མར་ལས་མཐུན་ལམ་དང་ཏེ་རྒྱབ་སྐྱོར་གྱི་ཐོག་ལུ་སྦེ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ལྷོད་དེ་འབད་རུང་ཏེ་དེ་ལུ་འདྲོག་སྣང་དང་འཚེར་སྣང་སྐྱེས་ཏེ་སྦེ་ཏེ་མ་བཙུགས་པར་སྡོད་དཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རུང་ནད་ཡམས་འདི་ཏེ་ད་ཚད་འཛིན་འབད་ནི་ནང་ལུ་ཏེ་གདོང་ལེན་འབྱུང་ནི་གི་ཉེན་ཁ་འདུག། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ག་ར་གིས་ད་རུང་གཞུང་གིས་ཏེ་དཀའཝ་སྤྱད་ཞིནམ་ལས་སྦེ་སྒྲུབ་སྟེ་ཡོད་པའི་གི་སྨན་ཁབ་འདི་ག་ར་གིས་ཏེ་བཙུགས་ཐབས་ཀྱི་ཐབས་ལམ་ཅིག་སྒྲིག་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་གཅིག་འདི་ད་རེས་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ས་ཐིམ་ཕུག་གི་ཏེ་ད་ཛོན་ C1 དང་ C2 ལགས་ཏེ་ཁྲོམ་སྡེ་ལྟེ་བ་གི་ས་གོ་ནང་ལུ་ཕར་ལུ་ཏེ་འགྲོ་འགྲུལ་བཀག་དམ་འདི་འབད་འབདཝ་ད་ལུ་ ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5་ཚུན་ཚོད་ལུ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཐག་ཆོད་པས། ཕྱི་རུ་ཆུ་ཚོད་5་གི་ཤུལ་ལས་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཐག་མ་ཆོད་མི་འདི་ལུ་ཏེ་ད་ལ་ལུ་གིས་ཧ་མ་གོ་བ་ཞིནམ་ལས་དེ་གི་ཤུལ་ལས་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་དེ་སྦེ་བཞུགས་དཔ་ད་ལུ་ད་རུང་འབྲེལ་བ་འབྱུང་མི་འདི་ཚུ་ལུ་ནང་དོག་དེ་སྦེ་ཏེ་འགྱོ་བའི་གི་ཏེ་ལོ་རྒྱུས་རེ་གོ་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ང་བཅས་ཁ་ཐུག་ལས་གོ་བརྡ་ཅིག་སྤེལ་གནང་ཟེར་བའི་གི་དྲན་གསོ་ཅིག་ཡོདཔ་ལས་བརྟེན་ཞིནམ་ལས་སྦེ་ག་ར་གིས་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ནི་གི་དུས་ཚོད་འདི་ཆུ་ཚོད་5་གི་ནང་འཁོད་ནང་ཨིན་མས། ཆུ་ཚོད་5་ལས་ཏེ་བརྒལ་ཏེ་སྦེ་འགྲོ་འགྲུལ་འབད་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁྲིམས་ལུགས་ལས་འགལ་བ་ཨིན་མས་ཟེར་མི་འདི་ཐུགས་ལུ་བསྣམས་ཏེ་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་གནང་ཞུ་ནི། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས།